Holi, Holi. Lagao, Holi lagao. Asro Holi. Oh, kardom dong puthot vanglo pini nangtum sitame di live video labang pini 2024 aningkan Holi mate rong kachivit arni lo lasi ahokpet pulote di ilitum honong si Honghari pulote lapen ke kadokave sitame di la chivit nang athema ili Honghari atum pulote di Holi chivit nangsot. Athema lake ningkan sekpen ephong vet lasi. Itum sitame pini ning arong aje pen pusitame di dak osomar kebi kethi pen sitame kejui mate isi rong achivitji puja lo he lasi nangtum aphan sitame pini la Holi mate Fakhua arni chivitji puja lasi. Nangtum aphan sitame jo pini live abang abang ke lalo. Amarsi non adap aphrang pen amarsi di Holi sitame nangvit thip le jo nephan ke. Abang ke ne video pulote jo ekdom jo rong osomar kebi kethi atum sitame Holi nanghilo lasi amarsi ekdom jo Holi saide lo de lapen ke lahai atum jo vangbomlo Holi nanghipo lasi. Lahai atum aphan sitame Holi vitpon a-video sitame pini thekpon longpo de, Holi a-video lapen ke vlogs a-video sitame Holi video sitame nangtum thekpon longpo lapen ke non itum sitame jo dak hidi nathusi vangji lo, athema hem long pulote di net ave nangtum aphan sitame di ahok lo labang ke net ave lasi nangtum aphan sitame dak pini pu nathusi vangthu le lo jo dak net do along hedi lasi non bang pulote anuttin tame jo. Happy Holi! Happy Holi! Happy Holi! Lake jo, itum niha ta Holi chivitdun longlo pini. Ya, Holi. Holi yang seri jo. Hi. Good morning. Good morning, good morning. Good morning. Kadokave ta di Holi chivit nang. Vangoi, kadokave ta Holi chivit nang pini Holi arni di. Athema ili Honghari atum pulote di. Kadokave sitame chivit longlo lapen ke chivitve atum sitame do sitame ilitum jongsi ahokpet jongsi Hindu mate Honghari atum pulote chivit nangji, asap sovet si chivit nangji, lasi non sitame ne asap sap sitame latum aphan sitame hiponpo don lasi nang kangbom de. Lapen ke jo ne long Holi theke dolaplo, pink, green, yellow, nil, koson po pink, itang, panara koson po la ho. Orange. Orange, purple, sob dolaplo don atum. Ekdom jodi pini ke Holi kechivitpo pusi ekdom nangnam tanglo de. Lasi di anuttin aphan sitame borbor ron krailo. Athema latum abang ke avedetlo di. Nesi vanpilo anuttin mane chihi nang pusi. Lasi enjoy nang le kai mane kai le vangver kali ningkan sekpen ephong ver Holi chivit lasi pini vang chivitpo pusi. Anuttin sitame de chisiklo de lapen ke non Holi hiponpo mama lo pulote jo. Lake amen pilo Monjir so Monjir. Sajir. Angpen labang ke. So pilo amen eh? Rengsajir. Angpen labang ke? La, lake? Urup lake? Aismat. Ke lake? Isnia. Oke, Sneha ta dolo. Lapen ke non ne ta dolo lasi Holi chivitpo lasi nang langdunbom de. Nang ham putha, nang ham putha. Holi chivitpo, Holi chivitpo jo, Holi, Holi, Holi. Holi thongponpo de, lapen ke Holi langdun nang, kopipi Holi si do ma de nang panglangponpo de. Jo, la bor lo lake, lasi non dak Holi sitame ke olaipo de. Ekdom jo. Laso color avelang lasi non laso color si hipo. Oke. Nang mobile lo tha. Tinta color di lagi. Green, kala, orange, yellow. Blue pink color. Thanang ulang. Pulang klano. Pen jo, Holi sitame non chethongponpo. Lasi di Holi arni pulote di don atum, choi kimi, pen kimi ke jata inang ne, lasi ne sitame aban jo, akerak si ki-i athema, pini ke Holi si chivit di mati di, choi kimi lote hi thipo, choi sitame lake, color sitame di bon thipo, choi along lasi, netum sitame pini a-dress abang ke, aban abon jo, akerak keruk sitame isi, ekdom rong, osomar ke, kebi kethi pen enjoy lo lasi, non abang jo, Holi kethongpon lo ko de. Dak abang eh. Labang yellow color si jo. Yellow color lo. Angpen labang pulote. Oh, orange color. Lapen labang pulote green color. Labang pulote jo. Yellow. Koson po la ne purple ma, brinjal color. Koson po ho. Brinjal color. Brinjal color ma nil color. Mama ma di chini pindon tame jo vanlo. Lapen lahai jo. Pink color. Isi lo, pen white color ik dalo. Lasi non abang jo. Ekdom dak ke hukum ko. Ateng si pulote jo, Holi kiponpo de latum aphan tame. Are Happy Holi! Happy Holi, chibin da! Holi! Holi! Nihan da hipo. Holi, Holi. Lapen cameraman ada hina ba. Cameraman ada Holi hina ba. Holi. Holi. Holi, Holi. Wow. Holi. Oi, oi. Holi. Holi, Holi. Holi. Laso color ahi, itu lang lah, laso color Holi lagi. Holi. Apa cojok? Cameraman ada tu la. Ekdom holi isi hilong lo lapen ke non lo lata dang lo holi hi pulang ta. Happy Holi. Tika, tika, tika. Lata hinang lang malahan hai. Happy Holi. Jo. Ekdom achu thuke di akelo ke ara kilir. Dolap lo jo pini a color adin si color. Themes of the color di pini bang ekdom color arni lo. Lasi aning bang angkin same di lapusi. Ekai puthe bang di enjoy nangji lapen holi arni pon lapusi di lo. Adin same si enjoy si di. Ekdom asi holi chibi lo lasi. Langpon thunang jo. Angkin same kachibi lo de holi jo. Atai holi hi chihit thip lo jo. Wow, achu langme tan lo jo. La bazar along kejor achu ason lo ke. Langme tan lo ke. Labang hi he pila la sana chini lo ke don atum di lahai atum ane jo. Chini lo ke. Achoi ta lang de jo, lang de lahai atum e. Kiplak lo pisi. Ave lo he. Dolap lo si jo. Non lang dunang de. Ekdom la thane pini ke hi thuna. Ekdom jo de, latum e pang-i tan tan pini alam ke holi arni mate di lasi pang-i tan tan latum e. Ave lo latum e lake mana si un-e lake holi arni ke. Mana un-e lo lake holi Honghari pulote lake long vek pulo lake. Wow, lake hino langdun hino lake. Batha si longle lo lake hino hino. Hino. Jo. Ala arsi phan pisi langdun lo je logai dong. Jo. Holi to latum ke jo pini ekdom. Box sok solo mane hero jo. Latum e pini ke. Ekdom holi arni di lasi langme tan tan lo. Ang-o manu thina ang-o machoi pisa me jo langme pik pik lo jo. Jo holi side de lo lasi. Ekdom kachibo pulo pini din chu lasi. Ekdom non pen pangcheng lok lo di pini ke arni. Kechengsi arni la. Pini kechengsi arni nang lapen don di on ni face lang ha ni mahang lang hayo ekdom jo color si color lo. Di. Jo ekdom holi side lo pini bang lasi. Non long supen kini tadi nangtum same aro langpon me tik lang me tik tik holi same thek long ko kachi di arong do sak sak lo lasi. Angkin same si pulo pini. Lasi. Itum arong arong bihek di amarsi jo kachi same osomar pen puchona lo de. Ekdom jo lasi. Pini ke nang mo pini holi ha video bang nangtum same vlogging yo video along same thek long ko. Non bang labang alom so live dam si dang lo de. Nangtum same nang thek long ko. Happy Holi. Happy Holi. Happy Holi de. Happy Holi. Pini ke ekdom holi lo de. Nangtum same so live dang lo. Apan ke pachini bang la lo de. Angkin same holi chihini same di. Chere pon same athema emek eno. Ingho lahai an pen hedi chere chani holi chibit sitame di athema lahai ke color hong pe nang mati dam tum di. Chono lapen ke emek te eno long lut ong ho long lut tum di. Ene kachik sak do toi lasi. Ingho eno emek bang ai chere nang sot holi chibit chit sitame di lage sep pen te chibit ni, safety si phan sisik ni ami thang di lasi yo. Emek eno bang ai chisik ni di. Bang ke non sitame chibit kon lo yo la. Kan jo. Set. Tu. Jo, netum adol. Holi ke hilo lanta ya holi hilo holi. Holi. Happy Holi. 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 Sera holi si dun lo. Amek lang de. Okay. Jo. Athema di holi kachihit bang di. Kita da pene barhanang ne athema lake. Ili Karbi Honghari tu. Kadok de Karbi pe jat ke lo lake. Honghari do mate Hindu do an Hindu lake. Chibit chibit bit lo lake. Lasi ya. Holi yo de. Man belo, color ta sitame di, jo, color sitame yo, nang nang tunda dolo yo, lasi non nang tunda. 10 rupees lo? Ya, ekta 10 rupees. Lasi yo. Yellow kai jam. Lasi yo, holi. Nang momo de ho, holi. Oh, kanoi, holi kanoi, holi. Kanoi yo, enjoy kanoi hai tume, osomar tume yo di. Happy Holi! Jo, dak ke network long chet lasi di, dak si lang di lo. Oh, nangtum man sitame yo, network do dim si lang man pilo de, lasi. Comment along pachini noi, konana pensi kelang lo ma. Lapen ke koson lo pini holi nangtum sitame mani lo ma, mani lo ma, di don tum comment along pachini noi, lapen konat pensi lang boma pachini noi dei. Nangtum nathu holi chenglo ma chengche ma, netum nathu ke pini pen kechenglo. Labang ke netum sitame dei kachivit lo lasi pini netum bang kachivit po holi lo pusi yo. Yo. Holi chivit long lo, lasi yo. Ong er hanan ta hilap lo alam bang ke. Holi lo dei ningkan sek pen ephong pen. Lake isi. Nang hilok lo dei hale. Nang hilok lo avelo ati eret lo. Are holi. Holi. Holi ade. Happy Holi. Kela, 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 kela. Kat lap lo lai tu medi. Happy Holi. Happy Holi. Happy Holi. Happy Holi. Color, nak color. Color. Happy Holi. Jo, lasi. Lani hibek pun. Lani hibek pun ni hana hidi. Hoi, hoi, hoi. Holi. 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 Hoi, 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 mama, chivit dei pini dan netum along chivit dun noi. Kadokave sitame chivit dun noi. Ekdom jo pini ya, nisi ke holi kekhela lo pini ansi mane dei nithom. Mane nini sitame mane un. Komat ma kamani aning hang lo dei. Nini nithom mane aso arui bang ke holi mane un no kadokave sitame. Tapi netum sitame pini asap so sitame je si. Ning parong pon. Chibi lo lasi aso ning parong pon lo. Tapi osomar arong gibi kiti osomar pun sitame je. Ati lo dei. Ati. Thip lo yo, avelo yo, nang hi thip lo yo. Color lang me jol lo yo. Jola ne nep rin si kiri, nep rin si kiri yo. Oh, nep rin la ne. Hilok lo yo. Oh, ingat, ingat. Ingat, ingat. Hilok lo yo lasi. Oh, Holi. Okay. Holi. Happy Holi. Hello, sir. Sir. Non live bang la-an si lo. Non bang puthot ako dei vlogs channel sitame nangtum sitame dei thekpon longpo la neli vlogs channel along sitame thekpon long bade lake nangtum sitame kevang cheng nang bade channel bang subscribe ino Dhorom Vlogs pu along dei. So guys, Happy Holi मेरी तरफ से सबको बधाई है। आप लोग का Happy Holi, जो होली के दिन में है, सब कुछ अच्छे अच्छे दिन जो है पार हो जाए, ऐसे ही मेरी तरफ से भगवान से यही प्रार्थना है, दुआ है। तो गाइस, आज हम लोग भी थोड़ा होली की तरफ से थोड़ा सा एंजॉय या सेलिब्रेट किया है गांव के बच्चों लोगों के साथ। और मैं आज, ये देखो, पूरा होली लगा दिया सुबह से। सभी बच्चा लोगों ने हमको ढूंढ ढूंढ के, पकड़ पकड़ के होली लगा दिया, देखो। और शकल देख सकते हैं मेरा किस तरह से हो गया, ये देखो, पूरा कलर। और गाइस, ये थोड़ा सा आप सबको होली की तरफ से, ये देखो, मेरी तरफ से सलाह है गाइस, तो होली खेलना है, मत खेलो ऐसा बात नहीं है, लेकिन होली खेलने से भी थोड़ा अपना जो क्या होता है, सावधानी होना है। आइस जो ये आँख है और मुंह पे, कान पे थोड़ा सावधानी से लगाना है। इसके बाद ये सब सेट करने के बाद तो आप लोग पूरा कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो इसीलिए थोड़ा सा सावधानी होना है, क्योंकि आइस, ये मुंह में घुसने से थोड़ा प्रॉब्लम होता है ना, क्योंकि ये कलर होता है। तो गाइस, खा देने से कुछ साइड इफेक्ट होगा, कुछ होगा, तो इसीलिए हम लोग होली खेलना है, लेकिन थोड़ा सावधानी करके खेलना है। तो यही है गाइस, तो सब लोग, आप लोग भी खेलो, एंजॉय करो, बस यही है लाइफ में। ऐसा ही एक दो दिन, मतलब हर साल में एक बार ही आता है ना, इसलिए हम लोग भी ऐसा एंजॉय किया है आज। तो होली थोड़ा सा सेलिब्रेट किया है हम लोग के साथ। बच्चा लोग, ये देखो गांव का सारा बच्चा लोग है, हम लोग अभी होली खेल रहा है। तो गाइस, आप लोग होली मान रहा है कि नहीं? तो और कौन कौन कहाँ से मेरा ये वीडियो देख रहे हैं, आप लोग कमेंट कर देना। और गाइस, चैनल पे नहीं है तो सब्सक्राइब कर देना, आने वाला वीडियो आप सबको तुरंत मिल पाए। बेल आइकन बजा देना। ये है गाइस, तो अभी ब्लॉग चैनल भी आने वाला है तो मेरे ये चैनल पर। तो गाइस, कोई कोई जो लोग मतलब नया आया है मेरे चैनल पे तो सब्सक्राइब कर देना। और कहाँ से ये वीडियो देख रहा है आप लोग, कमेंट कर देना प्लीज, कहाँ कहाँ से देख रहा है। तो यहाँ पर कौन कौन आया है? हैप्पी लाइफ, हाँ, हैप्पी होली, हैप्पी होली। और संजय रंगफार, हैप्पी होली गाइस, हैप्पी होली। और होलीराम, तो होलीराम, ये देखो, हैप्पी होली भाई। हाँ, होली, होली, नाम भी इसका होली है, तो दिन में भी आज होली है। तो भाई, हेलो। अच्छा। ये देखो, अभी यहाँ पर कौन कौन कमेंट किया है, ये देखो, अभी होली तीन लोगों ने कमेंट किया है, कहाँ से, ये देखो, हैप्पी होली खेल रहा है अभी सभी लोग। होली होली होली। ओके गाइस। डांस करने वाले हो आज तो। यहाँ पर पूरा गाना बज रहा है। और ये देखो, लगा ना, उसको क्यों देख रहा है, लगाओ, उसको लगा। माल नहीं। होली खत्म हो गया गाइस, क्या होगा ऐसा होने से? तो आज से शुरुआत है होली का। तो कल परसों जितना भी है, ये सप्ताह में पूरा होली का ही दिन है गाइस। तो खेल सकते हैं अपना खुशी, जितना भी है ना, सभी लोग मतलब एंजॉय करना है, एंजॉय करना है। तो यही है। Lalo don thum di, nangtum masa me than pachini lo, pini bang klonte holi lo, kadokave sitame pini colors of theme si di pini enjoy, mate holi sitame chivit nangpo, lapen ke pa-enjoy nangpo di, pirthe along ke kevang klonte enjoy le lo, kethenei lo, lapen ining arong pen kedo helo kethe keme nei lo, lapen ke di, kadokave pen tame he di, mesen pen kedo si aphan si neli ahin pen tame pining rik lo, lapen ke kadokave sitame mesen lo pusi, pining holi kedam abang ke, holi abang ke mesenpo pusi, kadokave ta ning kethe lo, kadokave aphan ta di happy holi lo, neli ahin pen tame ningkan 2024 di, aso aningkan holi pini pen kecheng lo, lasi nelitum sitame asapso enjoy lo. Lasi don sam di, live video abang ke pading ta pading ave lo, lapen ke nangtum vlog channel sitame nangle daphrangpo, holi video sitame thekpon longpo lapen di, mesen mesen vlog channel mate vlog video sitame thekpon longpo de. Lasi pini live video abang ke la-an lo, kadokave aphan tame. Kadom, kadokave ta de ho. Kadom. Kadom, kadom, kadom. Lasi pini live video abang ke la-an si kangton lo de ho. Chetong thu nang vlog channel along. Chetong thu nang, next video. Bye bye. Vlog along, bye. Vlog channel along de.